Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, ka T M C, shi jur ki syntiew Meghalaya ban pynlait. Hoi, ka T M C, shi jur ki syntiew Meghalaya ban pynlait. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ki tin ruh kim don. Peit kita ki ka um. Peit ki, kot ki khia. Oh, kynnoh, kynnoh. Abun plat, abun plat. Hat hi ma phi, 20 snem. Ai nga sa tang 10 snem. Ngan pyndep lut, ngan pynkylla ka jingkylla baroh khoit. Hapoh 27 Pynursla constituency. Tang 10 snem nga ong. Ngam donkam 20 snem. Ngan ong tang 10 snem. Ngi don ka Titanic, ka jahaj kaba thymmai. Ym dei shuh ba lah ban ngam. Kumba kine ki 5 snem ba la dep. Mynta ka Titanic, ka jahaj jong ngi na ka nar, kam lah shuh ban ngam. Hapoh um. Kata. Ha ka election ban jop ka jan pyrnem ïa u sitting MLA ba pyrshah. Ka pyrshah, ba suk ngan jop, te 2 tarik bnai Lber 2023 ngan long number 1. Nga la thikna. Mynta ruh nga long ba nyngkong hangne. Nga file ka nomination bad ha ka 2 tarik ruh Lber, March, 2023 ngan long number 1. Kata nga la thikna. Ka businessman, woman. Ki lah ban leh business woman, ka lah ban long kata ka politician. Ka mut aïu politician? Kaei ka politics? Ka sngewthuh em? Leh business bad ka politician ka pher kein. Ka shim mut u paidbah shu sha. Ka sngap ïa itu. Ka jingmut ka dei ei. Kam dei na bynta ka, kam dei beit ïa ka pisa. Kam dei kata. Mut ki kli mut ki. Palit ki kino shnong baroh khoit jong ka 27 Pynursla constituency. Ki party bapher bapher. Ki don saw san tylli ruh. Hapoh ka jahaj, ka Titanic, Titanic jong ka Congress Party, kaba lah ban pdiang lut ïa baroh khoit. La phi dei na ka NPP, na ka UDP, ka TMC, BJP, u independent, baroh khoit. Ha ka jahaj jong ngi kaba ngi lah ban pdiang lut ïa baroh khoit. Bad namar ka jahaj jong ngi kaba biang, nga ong ïa phi, ka pdiang lut ïa kine baroh khoit ban pynlong ka jingjop jong ngi ha ka 2 tarik Lber 2023. Bad ngi ïoh ka civil subdivision 5 snem. Nga sngewtynnat. Mynta la 5 snem, kaei kaba jia? Katno tylli ki office department bapher bapher, katno tylli ki la don? Ka riang, ka rep ka riang kaba donkam, shano ka jia? Kata ka tynnat. Bun jingkylli ma phi shu mali. Bun ban jaka PWD division, ka mut aïu kata? Kam dei ka bamsap. Dei kam dei kaei ne? Ngan ong ïa phi, kaba nga donkam hapoh ka 27 Pynursla constituency, ki nongrep barit, barit jong nga, ngan ong ïa phi nga donkam ïa ka tnat wut wut hapoh civil subdivision hapoh Pynursla. Ka mut aïu civil subdivision, ïathuh ïa nga. Ka education, ka pule lang leh. Ngin hap mareh em Shillong. Ka mut aïu kata civil subdivision? Ha? Kata ka mini secretariat. Mutdur. Tang ba ngan bud ïa kine kiei baroh khoit. Ïa ka jingjop. Ngan thikna ïa kine. Ngan bud lut ïa kine kiei baroh khoit. Ki maw nongrim kiba la shna em baroh khoit ngan sa trei lut baroh khoit. Ni ma. Ni bynta ka jingla ka bamsap kaba nyngkong. Bamsap. Corruption. Kansar. Ngan ong ïa phi. Lada phi ai ka jingjop hangne, ban nga ngeit skhem ruh ba, ngan sa shah na baroh khoit kin ai beit ki. Kan thikna ïa ka jingjop ka 2 tarik ba ngin pynkhuid noh ïa kane ka bamsap ba shyrkhei. Dei kansar ba shyrkhei tam. Lyngba kane ka sorkar ka shna. Sap na. Ngi ba shyrkhei. Namar lada ym dei ka bamsap, nano ki MLA ki ïoh pisa na ei katne dei? Ïathuh ïa nga. Kata ba nyngkong. Mo, nyngkong nyngkong ngan ïathuh ïa phi. Kaba ar. Lada phi kwah ba ka jylla ka long tylli, long beit tang kawei, ka reservation policy, reservation policy, kam hap ïoh kam ïoh jam, ngan pynduh noh. Ïa shuh shuh, kata dei ba ar. Kaba lai, peit ka border area, em phi. Border area. Ka Meghalaya bad ka Assam. Ngan ong ïa phi, phi hap ban thaw ka lynti ba ngin ïa pynlong noh ïa baroh, ïa baroh, ïa baroh. Bad ngan ong ïa phi, border area baroh kiba dei jong ka Meghalaya, ngan shna lut da ka surok baroh sawdong. Na bynta ka jingmyntoi ka nongshong shnong jong ngi. Ym dei ban leh ka Assam, ym dei, dei ka Meghalaya. Khamtam hapoh Assam ka jingleh kane BJP ba shyrkhei. Ngan ong ïa phi, te ki dei lai tylli ba kwah ban ïa poi ba dei ka region, ka jylla. Bad u Khasi, Jaiñtia, Garo ka long beit tang kawei kein. Balei ngin bha kata ka 40, 40? Balei? Phi kwah ban long kawei ïa ka jylla, ne phi kwah ban phiah noh na? Nga kwah ban ong jingkylli ïa phi. Phi kwah ban leh kaei? Ngan ong ïa phi, nga kwah lada phin ong ban pynlong ka jingtylli, to ngin ïa pynduh, do away with reservation policy. Kata kein. Lem kumta mynta kan sa paw lypa mynta, ha? Kan sa phiah biang artylli. Ka mut ka Garo Hills bad ka Khasi Jaiñtia la ka jong biang da kawei. Na kata daw nga ong donkam ba kan long beit tang kawei. Kan long ïa ki baroh kan long beit tang kawei ki. Leh noh kita ki reservation, leh noh ki jingwit ba. Ki mut ba nong ba. Ngam ngeit, ngam ngeit. Ki Khasi Jaiñtia, Garo, ki sngewtynnat. Ki riewlum baroh. Bad nga ngeit skhem ba kan ym don kum kata jingkylli ba phi ai nga. UDP. Ka skul UDP substandard. Nga la ïakhun ha ka 5 snem ba la dep. Lai ngut ki minister ba la dep, ki leh aïu? Nga don lang bad ki ha ka UDP 3 snem. Oh, ha kane ka 5 snem ba la dep, lai tylli ki minister, ki leh aïu? Batai phi nga. Ki leh aïu? Kita ki UDP. Substandard, substandard school of UDP. Nga don mynta ka high standard school Congress Party. Kaba ka jahaj kaba biang lut na dong ha dong. Double engine, double engine. Na bynta ka jingmyntoi, kup shiliang, sem shiliang, khamtam. Ka dei ka jingstad jong ka candidate, em? Ba dei ka jingstad jong ka party ruh. Nga tharai dei kata. Kam don jingeh. Peit mynta ka jingeh phi. Ka 100 sngi, kaei ba jia? Mano ba sdang ïa to? Ym dei ka Congress? Mynta ki bapli haba ki ïarep ha ka 100 sngi, kaei ba jia mynta? Phi hap shon dur man ka arsien laisien. Ka mut ka BJP kam shaniah u nongshong shnong. Phim shaniah, em? Paidbah, phim shaniah. Ïa u paidbah, nga shaniah u paidbah.